እሺ፣ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ቅኔ በእንተ ልደቱ ለክርስቶስ ክፋል 3፣ ሳልሳይ ክፋል። ጉባኤ ቃና። ሰማዕታተ ሐዲስ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ኃያል ተናገሩ እንዘ ይጸርሑ በዐቢይ ቃል። ሰማዕታተ ሐዲስ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ኃያል ተናገሩ እንዘ ይጸርሑ በዐቢይ ቃል። ካልኣይ። እግዚአ ነቢያት አበው ዘበነቢያት ልዑል ለሕሙም ዘመነ ሥጋዌ ፈወሶ በቃል። እግዚአ ነቢያት አበው ዘበነቢያት ልዑል ለሕሙም ዘመነ ሥጋዌ ፈወሶ በቃል። እግዚአ ነቢያት ዝተባህለ ክርስቶስ እዩ። ሚበዝኁ። መላእክተ ሰማይ ካህናት ካህናቲሁ ለአብ ድኅረ ወርኃ ጾም ወሱባኤ ተጋብኡ ካዕበ ውስተ ቤተልሔም ቤተ ጉባኤ ይጠይቁ ካዕበ በእንተ ኢጠየቁ ወልደ ምስጢረ ሥጋዌ በቋዔ። መላእክተ ሰማይ ካህናት ካህናቲሁ ለአብ ድኅረ ወርኃ ጾም ወሱባኤ ተጋብኡ ካዕበ ውስተ ቤተልሔም ቤተ ጉባኤ ይጠይቁ ካዕበ እንተ ኢጠየቁ ወልደ ምስጢረ ሥጋዌ በቋዔ። ካልኣይ ሚበዝኁ። ለምስጢረ ልደት ሶምሶን ትቤሎ ዳግመ መስተፃምርቲሁ ኦሪት ዘመነ ሥጋዌ ጥበበ ሰወርከኒ በይነ ምንት ወኢነገርከኒ አንተ ዘመነ ሥጋዌ ጥበበ ዘበመላእክት ጠበብት። ለምስጢረ ልደት ሶምሶን ትቤሎ ዳግመ፣ ሶምሶን እዩ ትብል እዚ ንባብ። ትቤሎ ዳግመ መስተፃምርቲሁ ኦሪት ዘመነ ሥጋዌ ጥበበ ሰወርከኒ በይነ ምንት ወኢነገርከኒ አንተ ዘመነ ሥጋዌ ጥበበ ዘበመላእክት ጠበብት። ሳልሳይ ሚበዝኁ። መኰንነ ጽድቅ ይብል ትንቢተ ነቢያት ወልድየ ከመ ይሕየው በስምከ ዘመነ ሥጋዌ እግዚእ አዝዝ በቃልከ እስመ አንተ ጠፈረ ቤትየ ትባእ ኢይደልወኒ እንከ። መኰንነ ጽድቅ ይብል ትንቢተ ነቢያት ወልድየ ከመ ይሕየው በስምከ ዘመነ ሥጋዌ እግዚእ አዝዝ በቃልከ እስመ አንተ ጠፈረ ቤትየ ትባእ ኢይደልወኒ እንከ። ራብዓይ። ይቤለነ ለነ ኤርምያስ አብ ጠበብተ ኦሪት ደቂቅየ በቃልየ ቁሙ ወስምዑ ነገርየ እስመ ተስፋ ሕይወት ወጽድቅ ሕይወተ ሥጋ ወነፍስ ዘመነ ሥጋዌ ምክርየ። ይቤለነ ለነ ኤርምያስ አብ ጠበብተ ኦሪት ደቂቅየ በቃልየ ቁሙ ወስምዑ ነገርየ እስመ ተስፋ ሕይወት ወጽድቅ ሕይወተ ሥጋ ወነፍስ ዘመነ ሥጋዌ ምክርየ። ሓምሻይ ሚበዝኁ። ዘመነ ሥጋዌ እግዚእ እንዘ ይብል አኀውየ ለአርዳኢሁ ይብሎሙ ንበሩ በቃልየ ወጹሩ ካዕበ ምስጢረ ሥጋዌ መስቀለ ከመ ትንበሩ ምስሌየ። ዘመነ ሥጋዌ እግዚእ እንዘ ይብል አኀውየ ለአርዳኢሁ ይብሎሙ ንበሩ በቃልየ ወጹሩ ካዕበ ምስጢረ ሥጋዌ መስቀለ ከመ ትንበሩ ምስሌየ። ዋዜማ። ይቤለነ ወንጌላዊ ዘመነ ሥጋዌ አማኑኤል እምዘነበቦ ነበቦ ዲበ ምድር ዘመነ ኦሪት እንተ ወድቀ አልቦ ወብሂለ ምንት ገብርኤል ዘአስተርአየ ጥበቦ ለዘመነ ሐዲስ ጠቢብ ዘበየብቦ ወበአይቴ ገብርኤል ረከቦ። ካልኣይ። በቃለ ነቢያት ላህመ ቤትከ ዘመነ ሥጋዌ እክለከ ኀበ ኀበ ታከይድናሁ። በቃለ ነቢያትከ ዘመነ ሥጋዌ እክለከ ኀበ ኀበ ታከይድናሁ አማኑኤል ሐራሴ ንጽሕና ኢትፍጽም አፉሁ። አማኑኤል ሐራሴ ንጽሕና ኢትፍጽም አፉሁ። ዘመነ ኦሪት ድካም እስመ ፈድፈደ ላዕሌሁ ወድኅረ በልዖ ምስጢረ ልምላሜሁ ተወለጠ ወገዝፈ ሥጋሁ። ልምላሜሁ ተወለጠ ወገዝፈ ሥጋሁ። ሥላሴ። ተወለጠ ኩለንታሁ ለኤሊ ኤፌሶን ዘተናገሮ ዘመነ ሥጋዌ ሳሙኤል እስመ እንዘ ቃሎ ይሔሊ ተናገረ ኩሎ ለኤፌሶን ኤሊ፣ ተናገረ ኩሎ ለኤፌሶን ኤሊ። ለቤተ እስራኤል ኦሪት ከመ አማሰና ኢሎፍሊ ወይብል ግዮን ዐርከ ቤርዜሊ ለቤተ እስራኤል ኦሪት ከመ ጳውሊ ገሊላዊ ይጼሊ ይጼሊ። ተወለጠ ኩለንታሁ ለኤሊ ኤፌሶን ዘመነ ሥጋዌ አማኑኤል እስመ እንዘ ቃሎ ይሔሊ ተናገረ ኩሎ ለኤፌሶን ኤሊ ለቤተ እስራኤል ኦሪት ከመ አማሰና ኢሎፍሊ ወይብል ግዮን ዐርከ ቤርዜሊ ለቤተ እስራኤል ኦሪት ከመ ጳውሊ ገሊላዊ ይጼሊ ይጼሊ። ካልኣይ ሥላሴ። ለወልድ አግብርቲሁ ዓመተ ምሕረት ወሥጋዌ በበአፉሆሙ ይብሉ አመ አእመረ ወዖቀ። ወንጌል፣ እሺ፣ ለወልድ አግብርቲሁ ዓመተ ምሕረት ወሥጋዌ በበአፉሆሙ ይብሉ አመ አእመረ ወዖቀ። ኤፌሶን ብእሴ ኦሪት ኢይትናገር ጽድቀ ወይብሉ ካዕበ ኢናቅርቦ ጥዩቀ ዓመተ መንደበ ወተጽዕቀ ብእሴ ኦሪት ወንጌል አኮኑ ሰረቀ ሰማያዊ ዘሰሎሞን ወርቀ። ዘይእዜ። ሊቅ በእንቲአሁ ለዘመነ ኦሪት ብእሲት ይትናገርኑ ኅቡአ እስመ እንበሌከ ብእሲትከ ዘመነ ኦሪት ኢታከብር ሰብአ። ብእሲትከ ኣሕፂርካ፣ ብእሲትከ ሓሙሽተን ኣርባዕተን ስለ ትኾን እዚኣ፣ ብእሲትከ ኣርባዕተ ክትኾን ከለኻ ማለት እዩ። ዘመነ ኦሪት ኢታከብር ሰብአ ወኢያእምሮታ ልዑለ ጽድቀ ወእግዚአ ብእሴ ርኅራኄ ገብርኤል እስመ ተጸብአ ገብርኤል አርመመ እምድኅረ ገብርኤል ሰምዐ ብእሴ ርኅራኄ ገብርኤል እስመ ተጻብአ። ካልኣይ ዘይእዜ። ጻድቅ ወኄር ዘበትሕትና ዓመተ ምሕረት ነቢይ ብእሴ ከዊን ድንግለ እመውት ዘመነ ኦሪት እስመ ሰምዐ ቃለ ወዓመተ ምሕረት ነቢይ ተለዓለ በኀበ እግዚኡ ለዮሴፍ እስመ ተለዓለ ዓመተ ምሕረት ነቢይ መልአከ ሰማይ ወንጌል በኀበ እግዚኡ ለዮሴፍ እስመ ተለዓለ። ኵሉ አርመመ ወኢተናገረ ማእከለ ጉባኤ ኦሪት ዘቅድመ ተለዓለ መኰንነ ጽድቅ ገብርኤል ድኅረ ተናገረ ኃይለ እስመ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ተናገሩ ቃለ አረጋዊ ሕገ ኦሪት ማእከለ ጉባኤ ኦሪት ዘኢየአምር መሰለ አረጋዊ ሕገ ኦሪት ማእከለ ጉባኤ ኦሪት ዘኢየአምር መሰለ እስመ አረጋዊ ሕገ ኦሪት ዘተናግሮ ኢክህለ እስራኤል አስተርአየ ወነጸረ ኪሩቤለ ወዘመነ ሐዲስ ካህን በነሢኦቱ መስቀለ ኢይሑር ምስሌሆሙ ተናገረ ወመሐለ። ካልኣይ መወድስ። ሐዋርያተ ጽድቅ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ዋህደ ቃለ ዘተናገሩ ቀዲሙ ድኅረ ተናገሩ ቃለ በአፎሙ ጽንፈ ምድር ነገረ ሥጋዌ ተሰምዐ ቃሎሙ፣ ጽንፈ ምድር ነገረ ሥጋዌ ተሰምዐ ቃሎሙ። ወዓለምሂ ሕገ ኦሪት፣ ወዓለምሂ ሕገ ኦሪት እስከ ተወለጠ እንከ በዓመተ ምሕረት ትምህርቶሙ። ዘመነ ሥጋዌ ጽንፈ ዓለም ኀበ ጻመዉ ወደክሙ በጽሐ ወአጸቀ አማኑኤል ነቢቦሙ እስመ ዘርአ ሕይወት ዘርኡ ዘመነ ሐዲስ ምድሮሙ። ወውስተ ኵሉ ምድረ ሥጋዌ ወፅአ ነገሮሙ። ወውስተ ኵሉ ምድረ ሥጋዌ ወፅአ ነገሮሙ። ሳልሳይ መወድስ። ኵሉ ተደመ ወኢተናገረ ድኅረ ሰምዐ ቃለ አፉሁ ለአማኑኤል ዓመተ ምሕረት መልአክ ዘወልደ ነጐድጓድ ልዑል እስመ ከመ ኤልያስ አረጋዊ ለእሳት ዘመነ ሥጋዌ ጸውዖ በቃል ወካዕበ ጸውዖሙ ለሥጋ ወነፍስ መባርቅተ ሰማይ ወንጌል ወሰማዕተ ጽድቅ ዘበእንቲአሁ ዘመደ ሥጋሁ መስቀል። ወሰማዕተ ጽድቅ ዘበእንቲአሁ ዘመደ ሥጋሁ መስቀል። ከመ ቀዳሚ ይትኤዘዝዎ ቀላያተ ማያት ኪሩቤል ተናገሩ ዘርእዩ ክብረ ወላዲቱ ድንግል ገዳማውያን አበዊነ ሚካኤል ወገብርኤል። ራብዓይ። ይቤ መስፍን ዘመነ ሥጋዌ ሙሴ ሰሐቀ ወአክሞሰሰ በኃይል እስመ ድኅረ ጠፍአ እምዘመነ ኦሪት ሐቅል አማኑኤል ላህመ ቤተ ሙሴ ተረክበ በጎል። አማኑኤል ላህመ ቤተ ሙሴ ተረክበ በጎል። ይትኀደግሰ ነገረ አማኑኤል ላህም ለወልደ ማርያም ድንግል ዓመተ ምሕረት ደብረ ሲና ዘበኑኀ ዘመን እሳት በአምሳለ እሳት አስተርአዮ ምስለ ሕገ ወንጌል ሐመልማል ሙሴሂ የዋህ እምድኅረ ነጸሮ ለቃል ቀርበ ይጠይቆ ለእሳተ ሕይወት አማኑኤል። ሐጺር መወድስ። እግዚአ ነቢያት አንተ ሕዝበ እስራኤል ኵሉ እምግብፅ ዘመነ ኵነኔ አውፅአነ ይብሉ። እግዚአ ነቢያት አንተ ሕዝበ እስራኤል ኵሉ እምግብፅ ዘመነ ኵነኔ አውፅአነ ይብሉ። ናይ ዓመቱ ሰብ ይበለና እግዚኣብሔር ኣምላኽ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር።